Ia ni sa bula vinaka tale. Au via kuria tiko na vosa ni vakavinavinaka na kena lagati tiko na sere ni Tui na mataka nikua. Tiko oqo na vakavakadewa ni noqu vosa, na vosa vavalagi. Ra dau vagalalataka tiko mada na vanua e muri oqori me ra ni rogo tiko vei ira na kena vo na noqu vosa. Yalo vinaka. Ia mataka nikua au via kidavaki kemuni raraba na lewe ni yanuyanu vakaturaga o Taveuni. Eda mai tiko vakalelevu, vakavinavinakataka vakalevu na noda mai sota na mataka nikua. A dede sara na qai, au qai mai butuka tale na koronivuli qo. Dodou vagataka vakalevu na matavulewai na kena rara ena vakaukauwa yago na gauna se dou soko tu kina. Au sa tukuna tiko na turaga na minisita ena vakabulabulataki tiko na veitalanoa oqo na small and micro business enterprise. Vei kemuni taucoko na dabe tiko oqo, kemuni lewena tiko na mataisoqosoqo oqo. Small and micro business enterprise. Nomuni kerekere e vakatabakidua tiko ni sa tauyavutaki tiko na nomuni bisinisi lalai, se o ni nanuma me na tauyavutaki na nomuni bisinisi. Na rai ni matanitu e dredre mo ni saga mo ni kunea na dua na udolu me tauyavutaki na nomuni bisinisi, se me kuri tiko na kena cicivaki na nomuni bisinisi. Ya na vanua e curu mai kina na matanitu me veivuke vei kemuni. Baleta na vakanananu taucoko na nomuni bisinisi ena yavalata na bula vakailavo ni matanitu. Na kena yavalati ga vakalevu na bula vakailavo, na kena levu na kena soli tiko na mataqali solisoli vaqo mai vua na matanitu me veivuke vei kemuni na kena caka na nomuni bisinisi. A vinakata me matata vinaka tiko vei keda taucoko. Nanoa au vosa tiko mai Savusavu, au vosa tiko mai Buca, na kena dola tiko na gaunisala, dola tiko na gaunisala vou mai Buca Bay. Au solia tale tiko ga na nodra ilavo vaqo mai Savusavu. Ratou tiko e 400 vakacaca na lewe ni vanua. Au tukuna tiko kina oqo na ituvatuva ni matanitu. Dua e yacana tiko vakatailevu na vision. Oqo na vision ni matanitu me da tuberi kece kina o keda na lewe ni vanua. Sega ni vakaduiduitaki. Keda kece na dui kaikai da dabe tiko oqo. Sa qai ga me tuberi na noda bula vakayalo, na noda bula vakayago me ra ni sautu na noda vanua. Ya na kena inaki. E wiliki ena duidui pati, sini dua e vakuai. Ya na noqu ituvatuva na gauna au se qai tekivu mai kina na yabaki 2007. Au kila ni lewe levu vei kemuni na dabe tiko qo, ni a sini digitaki au na veidigidigi sa oti. Matata vinaka tiko vei au ya. Au rai tu ga ni qo, au raici kemuni taucoko na lewe ni vanua. Au na solia ga vei kemuni na ilavo. Au vosa vei iratou mai Buca. Au vosa vei iratou mai Buca, nanoa. Ra tiko kina na tikotiko vakaturaga mai Naweni, mai Wailevu. Au tukuna vei ira, e dua na iwase levu ni tikotiko ya au kila ni ra sigi digitaki au. Baleta ra sigi raica na ka au raica tiko. Dua tani na ka ni raica o kemuni, dua tani na ka au vinakata o yau me toso kina na noda vanua. Dua na iwiliwili levu na tamata ra dabe tiko ya, au kila tiko ni ra sigi digitaki au. Ia au na tara ga na nodra gaunisala. Au na solia ga na nodra ilavo. Na ituvatuva ya, na ituvatuva ni matanitu me laveti na noda bula. Sa mai tauri tiko vakapolitiki na veika taucoko au cakava mai na loma ni vica na yabaki sa oti. Na kena sagai me vinaka na noda vanua. Na free school fees, na free bus fare, nodra ilavo na matua. Na kena vakalailaitaki na tax na noda vanua. Ya e caka me laveti kina na noda bula o keda na lewe ni vanua. Vakabibi keda na tu na taudaku ni veikoro lelevu. Ya na kena inaki. Sega ni veitalanoa ni politiki qo. Qo na veitalanoa na noqu rai, au sa tukuna tiko na vosa vakatailevu, na noqu vision. Me laveti na noda bula vakatautauvata, me da toso. Ke sa toso Viti, me da toso vata. Ni na rogoca tiko ni tukuna tiko ni sa tubu tiko ga na noda bula vakailavo. Oqo sa kava ni yabaki. Tubu tiko ga na bula vakailavo ena 4 na pasede. Se bera vakadua e dua na gauna me bula tubu vaqo na bula vakailavo na noda vanua. E a koro ni soli, koro ni soli tiko mai kina na ilavo me lako vei kemuni. Na kena inaki mo ni qai vakabulabulataka tale mai, lesu tale mai va na bula vakailavo. Ena qai toso cake tale na noda bula vakailavo, toso tale na kena soli na grant vaqo, 1000 vei kemuni na lewe ni vanua. Au sa raica tale tiko ga oqo na sigi ni kena iotioti ni baki mai qo, au sa nanuma me toso tale. Me na toso tale na kena sagai me vakabulabulataki na nomuni sasaga na lewe ni vanua ena bisinisi lalai. Baleta oqo ena vakabulabulataka na noda bula vakailavo. Sa na ga na vakabulabulataka na noda bula vakailavo. E rawa ka vei kemuni. Vei kemuni na vakabisinisi vata kei na nomuni matavuvale. Nikua au na solia tiko e 400 vakacaca na sitivikiti ko vakailavotaki kina na 1000 na dola. Ia cakacakataki na 400 ya, ke tiko dua na matavuvale ena viavia 2000 vakacaca. Na lewe ni vanua o Taveuni ena bula ena veitalanoa oqo. Io, au via tukuna tiko oqo e sega ni veitalanoa ni politiki. Oqo na veitalanoa sagai me tosoi cake kina na noda bula. Me sautu, ya na ka da saga tiko. Au dau tukuna tiko na vosa vakatailevu, this is the best time to be a Fijian. Vinaka vakalevu. Jekesoni. Io. Bitila na Bisau. Kana Tabatu.